Joto no lamchouh sao, Raja Hani Khupo channel dei khe, aini mung khe Dobin Chompreng se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, akhe India ni phathar tongnai Bangladesh haktor, Myanmar haktor. Tini no bo skang wo khupo kta khe ya ang sa ye khnari ni hing choungmo le, skang phuh wo lai thanma pho ang nang no sao, are phi pho, tini yo bangma chini Bru rao, chini ha se bo Tripura ha thih le hing ye samo ma, baha khe khathoi ya. Abo ye tini yo kau Tripura ni deing yo keha Nokul Bikram Kishore no interview lamo boro wo srai srai khe nang nuhmai nai, bung sasaoh pho no sa ye tong ou. Akhe bung khe tini yo chini Maharaja Pradyot ni bini mama se. Mami brekhe mama hing khe Raja ni bihik toi ni bsa bung khe klái ou, Nokul Bikram Kishore khe. Akhe bung no kaham khe kau song phuh wo boro wo bung srai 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 khe sa ye khnari ou. Bru ni ha se hingmo ma no, yakgu wo boro khohsing yag mi se hingmo ma no, bung srai khe ro wo sa khnari ou. ত্রিপুরার ইতিহাস সম্বন্ধে আপনি কি জানেন? আপনাদের যে বংশ পরম্পরা, কতজন রাজা হয়ে গিয়েছেন? রাজাদের মধ্যে কি হয়েছে? কতজন রাজা হয়েছে আমি কইতে পারতাম না, এই যে রাজমালার মধ্যে লেখা আছে। এটা অনেক বছরের, ত্রিপুরা তো মাইগ্রেট, ত্রিপুরা এখানে ছিল না তো। ত্রিপুরা ছিল পশ্চিম দিকে। ওখান থেকে ওই আপনার ত্রিবেক, যেটা বে অফ বেঙ্গল, ওই কি কয়, চট্টগ্রামের এদিক দিয়ে একটা ত্রিবেক একটা আছে, এখানে পর্যন্ত রাজধানী করছে ত্রিবেক। ত্রিবেকের পরে এই পড়ছে আপনার কৈলাসহর। কৈলাসহর হইয়া, এমনি হইয়া, তারপরে আইলো উদয়পুর। উদয়পুর হইয়া আইলো পুরান হাভেলি, আগরতলা, তারপরে আইলো নতুন হাভেলি। এইভাবে ঘুরে আসি আর কি। Actually, এই যে জায়গাটা, এটা রিয়াং এর আছিল। Actually, রিয়াং এর দেশ আছিল। তো ত্রিপুরা রাজা তো, ত্রিপুরার সঙ্গে সঙ্গে আমরা যে দেববর্মা তো ত্রিপুরার সঙ্গে সঙ্গে আছিল। এবং জমাতিয়া। এরা যেমন, আর এদিকে যে রিয়াং, এই রিয়াং এ পুরাটাই রিয়াং, কারণ এই যে ধরো পরে তো ত্রিপুরা আন্ডারে আইয়া পড়ছে। তো অনেক লোক, অনেকেই মানে ট্রাইবেল, কয়টা ট্রাইবেল জানি এটা ঠিক কইতে পারতাম না। আছে, আপনার রুপিনী আছে, কলই। Akhe abo mang pho thaoh phi ya, chung tre theka ha khnalai phi gra na. Bini mama mang pho no thaoh ya. Akhe boro tini joto su raja moisaoh ha no bagra ong ye, ha bagra ongnai, boro wo poila ong saphainai ba taoh wo jora pho. Buktui dopha nching, buktui jati nching yo krungmo khe ye ong tong himo. Chini ha bagra Pradyot Bikram Kishore Manikya boro wo srai srai khe samo tong ou. Raja pho no Bru se, akhe Maharani pho no Bru se, hing ye boro wo srai srai khe sa ou. Akhe bo ha pho no nrang ni no, hing ye srai srai khe sa khnari ou, bo video kcham ongphi thangphi pho no, joto brouh no moito toing phleh nai ni baoh panda wo. Akhe Bru ni kaukma, Bru ni ha hingmo no siya khe ongmo no, tini kau skam bai pho no ongthou, darlong kau pho no ongthou, Ring le kha hing ye Agartala no hing ou. Bru ni ha se, akhe Bru ni harung se hing ye Agartala no hing ou, Agartala rao no. Brao le taoh wo pho no srai srai khe bodei khe brao ni song kaukma rao wo, soithing rao wo, Ring le kha hing ye hing ou. Bru ni zaga, Bru ni harung hingmo ma rao ang koskam maisouh ya bo sa khnari mai ya nai. Bodei khe Bru ni Ring hingmo le Bru no hing se, brao khe Riang pho hingsouh ya. Bru hingmo no se Ring. जहां बात रहा ब्रू रियांग कम्युनिटी का, आज ब्रू रियांग कम्युनिटी को शायद मालूम नहीं है, लेकिन इतिहास में जो त्रिपुरा का महाराजा था, रेंग था, महारानी भी ब्रू था, रियांग था एक टाइम में। ये हा, ये राज्य, ये आपका है। और मुझे बहुत खराब लगता है, मुझे दिल से बहुत खराब लगता है कि हम लोग अपने ही देश में, अपना ही राज्य में, अपना ही दोफा में हमको कोई बोले कि हम लोग रेफ्यूजी है, नहीं। ये जगह आपका है। प्रद्योत विक्रम माणिक्य बोल रहा है कि ये आपका जगह है। हमारा जो ब्रू कम्युनिटी है, रियांग कम्युनिटी है, जब डुम्बुर हुआ, जब डुम्बुर हुआ तो बहुत लोगों को बाहर कर दिया गया डुम्बुर से। पट्टा नहीं था, आप लोग जो झूम करते थे, यहाँ से वहाँ गए। आप लोग अपना ही हा में अगर कोई आपको रेफ्यूजी बोलेगा तो हम लोग इसको एक्सेप्ट नहीं करेंगे। ये हा आपका है, और वो ये हा आपका है, ये राज्य आपका है, आपको ये राज्य से कोई बाहर नहीं कर सकता है। मिजोरम के बॉर्डर में Akhe tini bo video wo nang raisa ching thing paithaohmo jora nainai rao le, ba ang samo khnanai rao le, baha brouh being dopha le, boro bangma comment chaya phano khemai ou, comment haya phano khemai ou. Himba ang boro tini sanchumo le, Tripurasa hing khe boro wo khaphang hamya chung ano mai ya. Mami khe ha bagra rao se bodei khe brang sa ye tongmo ni baoh panda wo, abo no evidence proof, akhe rasmala phano proof khe tongmo ni baoh ya ang bono joto no ma sari phim se. Ang tini yo bo sami hing ye tini chung phehlai ye tongma phano ong ya. Chung joto thangha kongthai bara hingmo dei khe chung boro phehlai nai ya. Are phi phano kau kma kcham no sikhouh re nai ni baoh panda wo ma sa phim se, kau boi le jesuh phoh ye toing pho baihkhouh ou hingmo se. Khakchangha Raja Hani Khupo channel bai nang jugani krung ye tong di, tre video kta mai sa nai.